Sumaq ñañaykuna, turiykuna, kay Tawantinsuyupi kaq mashiykuna, chaynallataq tiqsi muyupi kaqkunapaq. Kunan punchawmi llumpay kusisqa kachkani. Hamurun huk sumaq amawta yachaq wasiyman. Paywanmi karqaniku kay punchawkuna, sumaq yachakuyta rimarqaniku. Ñuqa munani qamkunapas riqsinaykichikta, ichaya qamkunaqa riqsinkichikñapas. Ichaqa tapuykusunña payta, sumaqta rimaykusunchik, qamkunapas sumaq yachanaykichikpaq, mana yachaqkunapaq o yachaqkunapaqpas kay taytanchikpa rimayninta, riki. Kaypi tarikun tayta Shanti ñuqanchikwan. Hinaptinmi pay niwasun maymantas kan, imakunatas pay kuyan, llapan sumaq simi rimaykuna. Tayta Shanti, ñuqa tapukusayki qamta, maylaw llaqtamantataq kanki? Ichaqa maytaq markayki? Chaynallataq tapusayki, taytallay, imapitaq aruchkanki utaq imapitaq llankachkanki Tawantinsuyunchikrayku? Ñuqa kaa Yaru runa, achka markanu apaq. Taytaa kashqa Yanaqucha nishqan, mamaa kashqa Hanka warmi. Y chay ishkanpita ñuqa yurimushkaa Cerro de Pasco nishqanchö. Chaychö achka kashqa quri, qullqi, hurqamushqa chay mineral nishqanman. Y chayman upayashqa taytaa aywashqa aruq, chay qullqita imata hurquq. Chaychö ñuqa yurimushkaa. Y chay yurirkur ñuqa winashkaa mamaapa rimayninta rimar, y taytaapis yachakushqa chay castellano nishqanta. Chay ishkanta mayqanraq ali nir ñuqaqa nakar winashkaa. Y chay nir winar, winar, winar aywashkaa ñuqapis escuela nishqanman, transición nishqanman. Chay transición kashqa na quechua rimaqpita, ima niypataq, castellano rimaqman, nanan, chayman aywananpaq hutin kashqa transición. Taytaa kashqa 4 wata y mana pasashachu. Ñuqa kashkaa 2 killa y chaypita cabrata nayaptii kay shiluta takikushkachu, o sea, upa runakunaqa mana derechowan escribir manam alichu kanqa, izquierdawanraqmi nishqa chay nashaq ichuqpaq. Chawranaqa chay ichuqpa mana qillqar kashkaa, 1 wata nakashkaa. Chawranaqa yachakushkaa primaria nishqanta, secundaria nishqanta, universidad nishqanta. Y chaytaqa nirkurnaqa universidad usharkurnaqa ni musyaynii, yachaynii mana alitsu. Chawrana imanashaq nir, kutishkaa ali kawayman, ali yachayman. Chay nakashkaa chay kutiyta, kananpis nakayaa, y wakin ayllunchikkuna capaz nakanman nirmi kanan puriyaa ali yachakuyta ashir ayllunchikkunaman, kay Tawantinsuyu ayllunchikkunaman. Mas ñuqa kuyaa y mas rimaa Chinchay Suyupa rimayninta, Wayna Kapakpa rimayninta, Atahualpapa rimayninta. Tayta Shanti, niykuwaykuyá, imaynatataq ruwasaqku o imatataq ruwana kanqa kay sumaq kawsayman chayanapaq, chaynallataq kay sumaq kawsaypi kawsananchikpaq ñuqanchikkuna? Ya. Chayta niykuwayku, tayta Shanti. Umanchik yarpayman. Y chawranaqa ali yarpachakurqa, ñuqanchikqa alita rimar, alita qillqar, alita rurar, ali kawayman kutishun. Y lapanchik ali kawarqa, sumaq kawsayman chashun. Imataq chay sumaq kawsay? Sumaq kawsayqa mallkinchiktapis, qiwatapis, qirutapis, uywatapis, apukunatapis, qaqakunatapis, raqrakunatapis, mana manchakuy kanqachu, mana llakikuy kanqachu, mana chullanay kanqachu, manam chullanachu kashun. Chawranaqa manam ni manchakuytapis ni qishyatapis mana llakishunchu. Lapanchik ayllunakurqa, kuyanakurqa, kushishqachi wanukushunpis wanuy shamuptinqa. Y wanuy ñuqanchikpaq manam ushakaychu. Manam ushakanchik, kay mikuynanchik, kay qarallanchik. Pero ñuqanchikqa yarpayninchik, rurayninchik kawayanqa wiñay. Chawranaqa chay sumaq kawsay. Chay mana chikinakuy kanchu. Qamkunapis paniinuy kanki, wawaanuy kanki, willkaanuy kanki takshakuna, mas nuqanuykunaqa wawqiykuna, paniykuna kan, mas awkinkuna, mas chakwankunaqa mamaanuy, taytaanuy kan. Chawranaqa mamanchikta niraq, taytanchikta niraq, wawanchikta niraq, willkanchikta niraq, wamrakunatapis rikarqa, uywanchikkunata rikarqa, alima kawashun. Tayta, imaynatataq ruwasunchik sumaq kawsayman chayanapaq, chaynallataq kawsanapaq sumaq kawsaypi? Utaq arusun imaynanpatataq? Chaynallataq, taytallay, ñuqa tapukuykiman qamta, imaynatataq qillqasunchik kay ñuqanchikpa kayninchikmanta? Qam ima ninkim chaymanta, taytallay? Mana llumpay chikinakuy kachkan, rikaw. Hinaptin qamqa niykuwaykuyá, imaynatataq ariki ruwasun ñuqanchik runakuna? Kay karu lutan runakuna shamuqkuna lutanta yachachimashkanchik. Nuqanchiktaqa chikinakuy yachachimashkanchik. Kananqa sumaq kawsaymanqa yapay ayllunakushun. Imaniypataq, imachutaq, imataq ayllunakuy, marqanakuyllachu ayllunakuy? Manam. Ayllunakuyqa yanapanakuy, ayllunakuyqa ayninakuy. Ayllunchikpa mana wasin kaptin, wasinta lapanchik rurarinchik. Ayllunchikpa hatun chakran kaptin, lapanchik muruq aywanchik, lapanchik ruraq aywanchik. Qusqunkunapaqpis, kay kanan kay chanka runakunapaqpis, kay pillqu runakunapaqpis, kay ña Ecuador nishqan runakunapaqpis hukniraq kan rimaynin. Pero chawras imaniypataq nuqanchikqa tarinakushun, imaniypataq tinkunakushun, imaniypataq tupanakushun? Chawrasnaqa tinkunakushun, tupanakushun yachayninchiktaqa ali qillqayninchikpaq. Hukllayllam kanman qillqayninchik. ¿Mayqantaq qillqayninchik kanqa? Chay Qusqu runakuna nishqan, quechuakuna nishqan, aymarakuna nishqan, kay warikuna nishqan, mayqan nishqanta ali kanman. Lapanchik shuntakashwan y ali qillqayta ashishun, tarishwan alita qillqachinanpaq. ¿Imataq kanman? Kay kallpañananchikpaqqa mikuy nin, wakinqa miyuy nin, wakinqa mikhuy nin, wakinqa michuy nin. Chawras imaniypataq qillqashwan? Qillqashwan kay kikinchikpa qillqayninchikta kutichimushun. Nuqanchiktaqa kay upakunaqa nimashkanchik ágrafom kashqa, mana qillqayta yachashqachu, manam. Achka nuqanchikpa qillqayninchik kashqa, chayta paykuna rupachishqa, chay Quri Kancha nishqanchu, maychu chaychupis quri kashqa, rupachipakushqa, ushakachishqa. Chawrasnaqa nuqanchikqa yapay kanan kayllanchik, pero qillqayninchik qaqakunachu, rumikunachu, kayllanraq qillqayninchik. Chaytam nirkayan paykunaqa iconografía nirkayan, chaytam nirkayan chaykunaqa arte rupestre niyan. Chawra chaychu ashishun ali qillqayninchikta lapanchik kuyanakur, mana chikinakur, nuqapam aliqa, manam qampa alichu, chayta nin chay kay lutankunam. Nuqanchikqa upanchiktapis kuyanchik. Upanchik ali yarpachakuq, ali rikaq. Y mana rikaqkunapis alita imatapis ruran. Chawranaqa nuqanchikpaqa qapranchik ali ruran. Nuqanchikpaqa chay makinaq runakunapis ali ruran. Nuqanchikpaqa chakinaqpis ali ruran. Kanan nuqanchikqa kan runakuna ishkay nawiyuq, ishkay muskiyniyuq, ishkay rinriyuq. Pero mana ima ishkay makiyuq, 10 rukanayuq. Pero mana imatas ruray yachanchu. Mana rikaytapis yachanchu. Mana wiyakuy yachanchu. Chaymi chayqa débil. Chaymi chay. Chawrasnaqa chayta runakuna kay castellano nirkayan discapacidad. Discapacidad mana makinaq pishiqchu, manam rinrinaq, sinoqa lapan charaykar mana imatapis ruranchu. Chaymi discapacidad. Kananqa lapan runakuna, presidentepis, presidente gobiernopis, presidente gobierno regionalpis, discapacitado ari, mana ima rurayta yachanchu. Qillay qunqantapis kutichin, mana imatapis rurayta yachar. Chaymi chaypa hutinmi discapacidad. Estudiapakun derecho nir, abogado kananpaq, derecho ninanpaq, imanpitapis debe, mana pipatapis derecho musyan, chaypa hutin discapacidad. Estudianchi pishqa wata, lutanta ruranchi, chaypa hutinmi chay discapacidad. Yarqamunchi chay Universidad Nacional Ingeniería nishqanpitaqa, ingeniero sanitario, imapaq? Yakunchita, pukyunchita, quchanchita, maymanpis imatapis qanrata qarpurin. Chaypa hutinmi discapacidad. Manam chay discapacidadqa maki pishiqchu, manam rinri pishiqchu, manam nawi pishiqchu. Huklay nawiwan rikaman alicha. Chawrasnaqa ali kawayman kutirqa, yapay ayllunakushun, yapay kuyanakushun, yapay yanapanakushun. Manam kashqatsu esclavitud, yanapanakuymi kashqa. Yanaparkamay qam, nuqapis yanaparkushayki, chay yanapanakush, ayninakush, minkanakush. Chayninpacha yapay kawashun, chayninpacha rurashun imalata aykalatapis. Ancha sumaqmi tayta nisqayki. Taytallay, sumaq tayta Shanti, niyka ima munasqaykitapas rimayniykikunata chayaykuchun llapan mamakunaman, taytakunaman, sumaq mashikunaman, turikunaman, ayllunchikkunaman, kay Tawantinsuyupi kaqkunapaq, taytallay. Nuqanchikqa, nuqa wamralla kanqapita, takshaylla kanqapita mayarqa taki unquy nishqanta. Y tayta Arguedaspis rimamushqa taki unquy nishqanta. Chawsi, ¿imataq taki unquy? Chay qishya kutimunan. Qishya ninchik nuqakunaqa kay Chinchay suyu rimaychawqa. Y chawranaqa kay runa masinchikkunaqa, lapan runakunaqa qishyaman kutishqa. Nuqanchikqa kay Tawantinsuyupa churinkunaqa kutiykamunchik, pero mana qishyatachu kutiykachimunchik, nuqanchik kutiykachimunchik ali kawayta. Chay ali kawaypaqqa, kay sumaq kawsaypaqqa kutichimushun ali rurayninchikta, ali rukayninchikta. ¿Imataq chay ali rukay? Mikuyta. Alita murukushun. Kinuwanchikta murushun, calabazanchikta, numyanchikta, lapan pushpunchikta, lapan haranchikta yapay kutichishun ali muruyman. Alita mikunanchikpaq. Y alita mikurqa, alita mururqa, ali kallpanchik kanqa. Chawsa ali yarpayninchik kanqa. Wamranchikkunata alita mikuchishun. ¿Imatataq kanan mikurkayachin chay programa Junto ima nishqankuna? Lutanta, wanukunanpaq. Yuraqashqa arrozta, venenoyuq. Chayqa mana ali mikuychu. Mana qunqashkanchik chay qumir hachakunata, ali mikuyta. Chaychu kayan chay vitamina nishqankuna, vitamina A, D, E, C nishqan, ADEC nishqan, chaychu kayan. Y chayta chay qunqashqana, chay nutricionista nishqanpis, lutantana paykuna mikuykachimanchik. Paykuna niyan, aychalaraqmi mikuy, aychalaraqmi. ¿Imatataq qaraykamanchik? Pasay unay, unay ismurishqa aychata qararkayan. Chay wallpa aycha, ismurishqa wallpa aychata, lutan mikuq wallpa aychata, lutan mikuq wakata. Chay lutanta mikur wakaqa umanpis hakarin. Chaypa qishyapa hutin kayan, ari, vacas locas niyan. Chay lutanta mikarkaykachimanchik. Y kanan kuti shaykamun, mas ushakänanchikpaqraq. Wakinkunapis ushakanqachi chay transgénico nishqankuna. Wakinkunaqa, upakunaqa niykayan, ari, soya, soya, soyam ali niyan. ¿Imataq soya? Kanan soyaqa kayan 90% nishqankuna, nishqanchu kayan na, transgénico nishqan. Y chaywan, ¿imatataq nuqanchik mikushun? Nuqanchik mikushun tawrita, tarwita, chochos nishqanta, chay lapan pushputa mikushun. Chawrasnaqa chay kurawninchikta papatapis, manam kurawqa necesitanchu ni fumigación nishqanta, ni abono nishqanchu. Kurawninchikqa ashin maychupis ali papanchin yarqamunanpaq. Chaypa hutin kurawqa na, sapinwan ashin maychu tayananpaqpis. Nuqanchik ashinchik maychutaq ali shanayllachu tayashwan, tiyashwan, maychutaq ali wasinchik kanman, chaynuy taykunapis ashin, chaypa hutin kuraw. Chaynaqa taytallay, tayta Shanti, llapan masiykuna, turiykuna, ñañaykuna, tayta Shantipa nisqanpi hinayá kawsasunchik. CIP nishqan, Centro Internacional de la Papa nishqan, paykunaqa ari ashimushqa, kurawta churashqa, ali qaran kananpaq, mana rancha chänanpaq. Y nuqanchik, ¿imapaqtaq ranchataqa ashishun? Ranchaqa kakun chay uranchu, mas hananchu mana rancha kanchu, uranchu hukniraq papa kan, hukniraq kan, na llapikuna kan, raqachakuna nin, birraca nishqankuna kan, chaykunata rurar alim kawashun. Wasinchiktapis shanaqta rurashun. Sumaq masikuna, turiykuna, ñañaykuna, mamakuna, papakuna, chaynallataq tiksi muyupi kaqkunapaq. Tayta Shantinchikmi riki sumaq rimayninta chayaykachimuwanchik kunan. Nisqanpi hinayá sumaqta kawsaykusunchik, sumaq kawsayman chayananchikpaq. Chaynallataqmi ñuqa niykichikman llumpay pay, ninchik payta, sumaq yachakuyninwan riki payqa purichkan llapan Tawantinsuyupi. Uchuy warmakunata sumaq nananchikpaq, yachachinanchikpaq, sumaq uywananchikpaq. Ya, chaytan payqa munan. Chaymi kay taytanchiktaqa nasunchik, wiñaychasunchik, chaynallataq sumaqta yachakusun paymanta. Paypapi riki yachaykuna kachkan, hanay ñawpaq achi taytanchikkunapapi kaqkunatam payqa riki sumaqta yachakurun, y chaykunatam paypas kunanqa riki yachachikuchkan. Chaynallataqmi, taytallay, ñuqa niykiman, chaynallataq llapallanchik masinchikkunatapas, llumpay pay, llumpay kusisqan kachkani. Qanmi riki richkanki, sumaq uyariqkunaqa sumaqtan kay nisqaykitaqa ruwanqaku, arunqaku, llankanqaku, sumaq wiñananchikpaq, paqarinanchikpaq, sumaq mama pachata kuyananchikpaq. Chaymi ancha sumaq kanqa, taytallay. Chaymi kanman, sumaq turiykuna, ñañaykuna. Qampas niyá pay nispa llapanchikpaq. Aw, chaynaqa nuqapis nimu, alli kawayman char, kanan kay na, nuqakunaqa hunaq, hunaq ni kay punchawta, kay alli punchaw, punchawnin, punchawnin chamuptin, nuqa kushishqa rikcharamu, rikaramu, intita, killata, lapan quyllurkunata, chawnaqa kushikur, nuqa lapan yachayniyta, ni yachayniy mana nuqapachu. Yachayniyqa awkilukunapa, unay, unay awkilunchikkunapa, chawnaqa kutichishaq nir, chawnaqa chay kutichir y yachakur, y kutichir yachakur, chaytam nuqa puriy. Chawna chay puriy nuqaqa kananpis kayman chamushka kushishqa, riqsirqu nata, pukyukunata, quchakunata, nata mikurqu alli qamkunawan, lapan huk ayllukunata riqsir shamushka y kutimushaq capaz. Na pachanchikkuna, apunchikkuna munaptinqa kutiramushaqchi, pirqanchikkuna, qaqanchikkuna, apunkunata rikachakurqa, chay unay imanirta yacharqa, imanirta rurarqa nirqa, lapay, lapay alli rurayman kutirqa, alli kawayman y alli sumaq kawsayman kutinanchikpaq. Chaynallachu. Chayna. Aywalla. Aywalla.